ننے تینا تشخص ءِ بچفوئی ءِ، ننے تینا زبان ءِ بچفوئی ءِ، تو بایدے نن ٹیکنالوجی نا کنڈ آ کانہ۔ گوگل دا ٹائم پورا دنیا ٹی اسہ معلوماتی سرچ انجن اسہ بھاز بھلو ذریعہ سے۔ تو ننا کوشش دا مرے کہ نن کل آن مست براہوئی اکیڈمی ہمیشہ کنا سوسن صاحب تو نا گلہ ہم مسنے، ہمیشہ نا خواست ہم مسنے، ہمیشہ نا استخواہی مسنے کہ دا ٹائم ننے کل آن بھاز کہ ضرورت ءِ براہوئی ڈکشنری نا۔ اسہ مکمل ءُ، اسہ اتھینٹک ءُ، اسہ ہر لحاظ اٹ اسہ مکمل ءُ ڈکشنریس ننے مون آ اتوئی مریک، تاکہ ہرا ننا لفظ آک متروک مننگ ءُ، ختم مننگ ءُ، گوئننگ ءُ، مخلوق آتا سینہ ٹی ہمو مخلوق آتا اوار کہ دا دنیا غان کارہ، تو ہمو لفظ آتے کشنگ، ہمو لفظ آتے پرنٹ میڈیا ٹی ہتنگ و دانا پرنٹ میڈیا نا ذریعہ ٹی داتے انفارمیشن ٹیکنالوجی نا ذریعہ ٹی پورا دنیا اسکا سر کننگ اور دافتے سوگو کننگ اینو وخت انا کل آن اہم انگا ضرورت ءِ۔ داڑان علاوہ براہوئی گرامر دن تو گرامر ءِ تقریباً دا وخت اسکا 150 سال مس کہ براہوئی گرامر ءِ کاریم مننگ ءِ، لیکن وا ہم براہوئی گرامر ءِ اسہ مکمل اور اتھینٹک ءُ کتاب اس داسکان کہ ننے دو بتنے۔ تو بایدے دا اِرا گڑاک کاریم کہ مریرہ، دنکہ ننا سنگت اس اسکہ علی گل سرپرہ صاحب براہوئی ڈکشنری نا زی ءِ، او نن تو ایز اے سافٹ ویئر انجینئر کاریم ہم کننگ ءِ۔ اونا مطابق کہ گوگل تو ہیت کرینو، گوگل پائے نما زبان ءِ نن گوگل ءِ شاغنہ، لیکن داڑکہ ننے اِرا گڑا نا ضرورت مریک۔ اور حقیقت ہم ہندن ءِ، اگہ اسہ زبان اسے نی ٹیکنالوجی ءِ ہتسہ، ٹیکنالوجی ءِ شفٹ کیسہ تو اوڑکہ اِرا گڑا نا اشد ضرورت مریک۔ اسہ مکمل نا ڈکشنری مریک، تاکہ ہرا ٹائم ٹرانسلیشن نا معاملہ مریک تو اوڑتون ہمو لفظ آک کمپیوٹر ٹی، کمپیوٹر نا میموری ٹی، کمپیوٹر نا دماغ ٹی ہمو گڑاک، ہمو لفظ آک موجود مریر، اور ارٹمیکو گرامر نا کتاب۔ دا اِرا گڑا مریرہ تو نن انفارمیشن ٹیکنالوجی ءِ ہننگ کینہ، نن گوگل ءِ ہننگ کینہ۔ دا اِرا گڑا متور تو ننا ایڑے زبان شفٹ بھی مننگ کپک۔ انتئے کہ ہراڑے ٹائم کہ ایڑے ٹرانسلیشن سے نا ضرورت مریک تو ننا لفظ آک اگہ ایڑے متور، ننا ہرا کہ گرامیٹیکل اسٹرکچر آک او گڑاک متور تو ہمو فائدہ مننگ کپک، ہمو گڑاک ٹرانسلیٹ مننگ کپسہ۔ گوگل دا ٹائم بھاز تیزی اٹ ترقی کننگ ءِ، بھاز ہراکہ ٹرانسلیشن نا معاملہ غاک اوتے بھاز تیزی اٹ ہرفینے۔ اسہ زبان آن ایلو زبان اٹ گڑاتے شفٹ کننگ، اسہ زبان آن ایلو زبان اٹ گڑاتے دننگ کہ ہراکہ دے پہ دے جدید سافٹ ویئر متعارف کننگ ءِ۔ تو ہمو خواست آتے پورا کننگ کہ ننے براہوئی گرامر اور براہوئی ڈکشنری نا اشد ضرورت ءِ۔ تو لہٰذا دا گڑاتے براہوئی اکیڈمی آن ہمیشہ کنا گلہ مسنے، سوسن صاحب آن استخواہی منا مسنے کہ سر دا اِرا گڑا غا ننے بالکل مل کے، انتئے کہ دا اسہ بندغ نا کاریم اف، اسہ ڈکشنری دنو گڑاس ءِ غفور محمد شہی صاحب کرینے، گڑاس پین سنگت آک کرینو، اسہ بندغ نا وس، اسہ بندغ نا اپروچ لمیٹڈ مریک۔ او ہمو کل گڑاتے کور کننگ کپک، ہمو مکمل احاطہ گڑا نا کننگ کپک۔ تو دا ادارہ غاتا کاریم مریک۔ اکیڈمی نا جند مرکز آن شاخ آتے تین تو اوار کرسا تو ڈکشنری کن کل سنگت آتے اسہ جاگہ کننگ، کل ئے اوار کننگ اور دا کل آن لفظ آتے مچ کننگ۔ انتئے کہ ہراکہ داسہ ای کہ خنوہ ای تینٹ شار نا پیدائش ءِ، کنا شار اٹ کنا زندگی مسنے، اوغان تا نیام اٹی، غیر قوم آتا نیام اٹی، غیر زبان آتا نیام اٹی، کنا براہوئی ٹی ہمو خالصیت، ہمو پیورٹی سلتنے۔ ہراکہ پیشن نا مخلوق آن خنوہ۔ خیر، پیشن نا مخلوق ہم اینو کہ ہرا موبائل نا دور ءِ، ہرا کمپیوٹر نا دور ءِ، ہرا انٹرنیٹ نا دور ءِ، ننا چنکا چنکا شار آک ہم متاثر مسنو۔ اوڑے ننا بھاز آ لفظ آک متروک مرسا ہننگو، ختم مرسا ہننگو۔ چنکا چنکا دیہات آک ہراڑے داسکان نیٹ سر متنے، ہراڑے داسکان میڈیا سر متنے، اوڑے ننا بھاز آ لفظ آک اریر۔ تو سنگت آک اسہ تحریکی شکل اٹی اگہ دا گڑا نا کنڈ ءِ توجہ ایتر، دا گڑا نا کنڈ ءِ اگر مون آ بریر، کاریم کیر اور لفظ آتے ہر جاگہ مچ کننگر۔ دا اسہ بندغ نا کاریم اف، نئے دانا کریڈٹ اسہ بندغ ءِ کائے۔ دا ادارہ نا کاریم ءِ، دادے کل تینا قومی فریضہ سمجھ کے، تینا ذمہ داری سمجھ کے، تینا فرض سمجھ کے، دادے کل اسہ ہر جاگہ کان دا لفظ آتے مچ کین، دا لفظ آتے ہتین پٹین اسہ جاگہ کین، تاکہ ہمو ڈکشنری ننا جوڑ مرے، ننا ہمو گرامر جوڑ مرے۔ اور نن انفارمیشن ٹیکنالوجی نا دنیا غا کان، تینا زبان ءِ گوگل ءِ ہتین، گوگل ءِ کہ ننا زبان بس تو نن کہ اسہ بھلو اعزاز اس مروئے، نن کہ اسہ بھلو کاریم اس مروئے۔ اینو کمپیوٹر نا دور ءِ، کی بورڈ نا دور ءِ، کی پیڈ آتا دور ءِ۔ براہوئی ٹی داسکان کہ کی پیڈ جوڑ متنے، براہوئی نا داسکان کہ کی بورڈ جوڑ متنے، ہراکہ براہوئی نا جند نا ساؤنڈ آکو، ہراکہ براہوئی نا جند نا ہراکہ تواکو۔ دافتے داسکان کہ ہمو ٹیکنالوجی نا حوالہ ٹی داسکان ہمو وڑ کاریم متنے۔ تو ضرورت کل آن زیات دا وخت موجودہ ہراکہ دور ءِ، ٹیکنالوجی نا دور ءِ، ننے براہوئی زبان ءِ اگہ بچفوئی ءِ تو ٹیکنالوجی نا ذریعہ ٹی نن دادے بچفنگ کینہ، ٹیکنالوجی نا ذریعہ ٹی نن دادے مون ءِ دننگ کینہ۔ دنکہ شاکر صاحب پی ڈی ایف کتاب آتا ہیت کرے، کتاب کلچر تو دے پہ دے کمزور مننگ ءِ، خاص کر چنکا قوم آتیٹ تو بالکل دا رجحان، انتئے کہ لمیٹڈ ذہن ءُ، لمیٹڈ اوفتا تعلیم ءِ، تو کتاب آن مر مرسا ہر بندغ اینو پگہ موبائل تو اختہ ءِ، ہر بندغ اینو پگہ انٹرنیٹ، ہر بندغ اینو پگہ کمپیوٹر زیادہ رجحان تننگ ءِ، زیادہ توجہ تننگ ءِ۔ تو پی ڈی ایف ہرا کہ کتاب آتے وخت اس کہ پٹیوہ براہوئی ٹی، ہرا انگریز آتا تحریر آک اریر، انگریز آتا گڑاس آرٹیکل آک اریر یا کتاب آک اریر، او کنے نیٹ آ ملرہ، لیکن براہوئی اکیڈمی نا جند ئنا کتاب آک بھاز لمیٹڈ، تقریباً کنا خیال 8، 10 کتاب اس ہندنو مرور دا ٹائم اسکا ہرا پی ڈی ایف اٹ تننگانو۔ تو بایدے کوشش ہندا مرے، براہوئی ادبی سوسائٹی آن ہم کنا ہندا خواست ءِ کہ اخس کہ براہوئی نا کتاب آکو دا کل پی ڈی ایف نا شکل ٹی بایدے انٹرنیٹ آ موجود مننگ کیر تاکہ ہر بندغ نا اپروچ مرے۔ اینو سندھ اٹ تولوک آ بندغ اس اگہ براہوئی خواننگ خواہک تو کوئٹہ اسکا بننگ کپک کہ ہمو کتاب آک ہراکہ ننا کتاب آکو، ننا کتاب آک سندھ ٹی ملپسہ، بلکہ بلوچستان نا ہم بھاز علاقہ غاتیٹی، بھاز آ شار آتیٹی دا کتاب آک دستیاب افس۔ تو اگہ انٹرنیٹ ہر کس تو موجود مرے تو دنیا نا ہرا کونہ ٹی تولوک مرے و براہوئی اکیڈمی لکھے یا براہوئی کتاب اسے نا پن لکھے تو بایدے ہمو کتاب اودے دنیا نا ہر کونہ غا، ہر جاگہ غا پی ڈی ایف نا شکل ٹی رسینگے۔ تو براہوئی اکیڈمی اور براہوئی ادبی سوسائٹی ہڑتوم آ محترم آک تولوکو، اوفتیان ہم ہندا خواست ءِ کہ بایدے ٹیکنالوجی نا کنڈ ءِ نن مچے تینا کاریم تے زیات کین۔ سکندر صاحب نا دنکہ کاریم ءِ براہوئی ٹی وی نا حوالہ ٹی، تو میڈیا نا ننے اشد ضرورت ءِ۔ میڈیا غان بغیر کاریم اینو پگہ اسل مننگ کپسہ۔ میڈیا کل آن بھلا توار ءِ، دا ٹائم میڈیا نا توار ءِ اُرا اُرا، جاگہ جاگہ، بلکہ گدان گدان اسکا سر کیکہ۔ تو براہوئی فل فلیجڈ اسہ ٹیلی ویژن نا دا ٹائم ننے ضرورت، ٹی وی چینل اسے نا ضرورت ءِ۔ دنکہ سکندر صاحب تینا جند ئنا زی ءِ دا کاریم ءِ ہرفینے، ویب سائٹ نا زی ءِ تینا ٹی وی چینل ءِ لانچ کرینے۔ تو اوڑکن ننا اخس کہ کمک مرورک، انشاءاللہ ننا تعاون مرور اوڑتون اوار۔ داڑان علاوہ ادارہ غاک اور ہر انفرادی طور ہر شخص، ہر بندغ نا، ہر سنگت نا ہندا ذمہ داری مریک، ہندا فرض مریک کہ او سکندر صاحب تون ہم کمک کے، اور ادارہ غاک ننا اگہ کوشش کیر اسہ براہوئی چینل اسے نا، انتئے کہ چینل آن بغیر، ٹیکنالوجی آن بغیر مون آ ہننگ دا زمانہ ٹی، دا دور ٹی بالکل صرف اسہ تغ اس مننگ کیک، پین ہچ اس مننگ کپک۔ تو اگہ نن دا گڑاتے کان، دا گڑاتا کنڈا شفٹ مرین تو نن تینا زبان ءِ، تینا کلچر ءِ، تینا قوم ءِ رکھنگ ہم کرون اور دادے مون ہم دننگ کرون۔ نما بھاز بھاز۔